کنا ایلمک، السلام علیکم۔ اسہ وارس ولدا گل براہوئی نا سلام آتے قبول کرے۔ سلسلہ ءِ ہمیکا شروع کینہ۔ ای عرض تخاسٹ کہ ہرا وخت مونجو دڑو ءِ براہوئیک الار تو براہوئی پدی بسر، مہرگڑھ ٹی توسرک۔ تو براہوئی تا اولیکو ہرا مرکز اسک، او نغاڑ اسک۔ ارٹمیکو مرکز کہ ارے، اوفتا مہرگڑھ اسک۔ مسٹمیکو مرکز اوفتا مونجو دڑو اسک۔ پدی اسہ وارس ولدا اوفک مہرگڑھ آ بسرک۔ اوکا پد تقریباً 300 قبل مسیح ٹی بدھا تا حملہ آن پد براہوئیک پدی بسر۔ او تقریباً 250 قبل مسیح ٹی اوفک نغاڑ ٹی ولدا کہ ارے تینا حکومت نا بنیاد ءِ تخارک۔ تاریخ نا اگہ نن تینا براہوئی نا تاریخ ہُرنہ تو اسہ ہرا وخت آریاک بسرک، مونجو دڑو نا مخلوق ءِ قبضہ کریر، ہرا بچوک ئسر دراوڑیک، او سندھ ٹی توسر، مگر داڑے او زیادہ تولنگ کننگ کتوس، 20، 30 سال، 40 سال اخس توسر، اوکا پد الار ہنار۔ اوکا پد ہندا آریاتان ہرا تیبہ ہندوستان حکومت کریرک، اوفتان اسہ بندغ اس بش مس، ہرانا پن بدھ اسک، ہرا بدھ مت مذہب نا بنیاد ءِ تخا۔ اوفک دا ہندوازم ءِ منتوسہ، ایلو ازم آتے منتوسہ۔ اول او تینا شہر ٹی انقلاب ایس، تینا ڈیہہ ٹی انقلاب ایس، اوکا پد ہمہ کہ عرض تخاٹ او تیبہ مخلوق آ قبضہ کریر۔ براہوئی تے تو دے ٹکان جنگ کریر۔ براہوئیک مولہ نا ہرا کھنڈ اسک، اوکا ہلیس تہ کہ کراچی اسکا کیرتر ہرا ارے، ہندانا مش آ توسرک۔ او اتفاق دا اسک کہ دا کہ دریاباک اسرک، مستی ٹی اسرک، تینا طاقت ٹی اسرک۔ او کچھی نا دا لچغ نا علاقہ اسک، تو براہوئیک ولدا مولہ آن ہلیس تہ کہ بولان اسکا دا تینا دفاع ءِ کریرک۔ براہوئی تا جنگ ئنا عجیبو طریقہ اس اسک۔ ہرا وخت آ مش آ مورچہ کریرہ، ڈکارہ تینے، دشمن خڑک آ بسکہ تو خل خلکرہ تہ، اوکا زیادہ بڑزا بسکہ تہ چنکا خل تے ریٹ تسرہ، اوکا زیادہ مونی بسکہ تو بھلا خل تے ریٹ تسرہ۔ تو خلک دافتے لگارہ، او مونی بننگ کننگ کتوسہ، ہرا وخت خل تے ریٹ تسرہ، اسہ خل ایلو خل ٹی لگاکہ ارٹ مسرہ، ارٹ آن پد مسٹ مسرہ، چار مسرہ، ہندن ہشت مسرہ۔ ہندن کہ ارے، دا ژرونک کہ ہم اسک، خلک ژرونک آنبار، او براہوئی تا ہرا پیرامپ اسک، او کاریم کریکہ، براہوئی دو اٹ چغلی کریرہ خل تے۔ تو اوکا کہ ارے، مش ئنا زی آ جنگ کننگ کتوسہ، بدھاک اوکا الار ہنار۔ پدان بدھاک دے کھیلینگ آن بسرک۔ تقریباً داڑے ہندن سرپند مہ کہ 20 سال آن پد اوفک دا چائنا ءِ او افغانستان ءِ قبضہ کننگ آن پد دانگان بسرہ۔ تو ہرا ٹولو داتے خبر تما، دا ہمو براہوئیکو ہراتے دے ٹکان ننے شکست تسرک۔ ایہن ہم ہرا سندھ آن اوفتا مذہب آن متو تو اوڑے اوفتا پاورفل ءُ فوج اس الو۔ دے کھیلینگان انتے کہ او افغانستان ءِ ہم فتح کریسر تہ او جاگہ نا ہندا مشی آ بندغ اسک تو اوفک کہ ارے مش ئنا واقف اسر۔ بہرحال براہوئی نا ریک ئنا علاقہ ءِ نال اسکا برباد کریرک۔ او اینو نا ہرا نوشکی نا علاقہ ءِ، او کنڈ آن ہم مونی بسرک۔ بہرحال براہوئیک تینا سرحد آ جنگ کرسا، کرسا، کرسا تقریباً براہوئیک ناپید مسرک۔ ہندن تقریباً ہندن سرپند مبو کہ 8، 10 ہزار براہوئی ورنا بچار، ایلو زالبولک ئسرک، چوچاک ئسرک۔ براہوئیک ہرا دے ٹک آ ئسر، اوتے ہم بٹنگ انگا۔ آخری ہرا معرکہ ئسک، او نغاڑ نا قلعہ ٹی، دا اخس کہ قلعہ ئسر، براہوئی تا کوٹ ئسرک، قلعوک ہراتے پارہ، اوتیٹی براہوئیک ناکام دن مسرہ کہ دشمن بسکہ، چارمہ توسکہ، 10 دے 15 آن پدی ارغ دیر گڑا کٹاکہ تو مجبوراً براہوئیک شیف بسرہ، جنگ کریرہ، شہید مسرہ۔ تو براہوئیک دا تجربہ آن بھاز ہیل کریرک۔ او شہر روغان اسہ انا علاقہ ہراکہ لسبیلہ و وڈھ ئنا ہندا نیام ئٹی، اوڑے مسہ سد آن زیادہ غار ءُ، اوڑے دا تینا چوچہ غاتے و انتاتے ڈکاسرک۔ گڑاس مونی ہم راہی کریرہ، کیرتر آ اسہ بھلو، ہرا جھالاوان نا اسہ بھلو حصہ ئس، جھالاوان نا او کہ ارے کیرترے ہلکرک، ہرا نن تو دا ریک والا مخلوق ئس، اوناڑے بسر تینا ڈکارک۔ گڑا ہرا نغاڑ ءِ او اینو نا، ہندن سرپند سوراب نا راہٹ ءِ۔ گڑا براہوئیک مون اوار فیصلہ کرے کہ شیف جنگ کروئی ءِ۔ براہوئیک تینے ارا حصہ کریرک۔ ہرا ورناک اسرک، ہراتے جذبہ جوش زیادہ ئس، او مونا جنگ کرے، ہرا مچے نزورو اسرک، اوفک بجان کہ ارے فوج آن بسر۔ بجنا فوج ارا کاریم کرے۔ اسٹ تو ہرا زخمی تے پدی ایسرہ یا ہرا مچے ساہی پٹنگ کہ پدی بسرہ تو اوتے دا ہلکرہ۔ او اوتے ہموڑے کھسفرہ، پدی او میدان آ ہننگ کننگ کتوسہ۔ ایلو ہرا اوتے رسد بسکہ بجان، پوسکنو ورنا بسکہ، ارغ بسکہ، رسد ئس ہراکہ ارغ بسیرہ پدی، او تقریباً ارا مسہ کلومیٹر پد ئسر تو داتے خبر ہم تتو بجان ننا براہوئی بسنو۔ تو براہوئیک ہرا پیشن آن بسرہ، ہرا اوفتا رسد ئے ایتسرہ، او چنکو چنکو کڑدہ ئسر۔ تو براہوئیک داتے چھاپہ مار جنگ ٹی خلکرہ، بٹیرہ تہ۔ ہراتم دافتا ارغ کھٹا، ہراتم داتا ہتھیارآک کم مرسا کریرک۔ او براہوئی تا ہندن سرپند مہ اوڑے ہم جوانو بشخ اس کسک، مگر دشمن نا بھاز بندغ کسک۔ پدان براہوئیک اسہ حکمت عملی سے نا تہٹ دافتے کسر تسر کہ دا نریر کار۔ انتئے نروکاک کہ ارے فوج ولدا بفک، دا اسہ اصول اسے، اسہ قانون اسے۔ او ہرا فوج کسک تو بجناتے تہ خبر افو، ولدا اونا تو دا ہنا تینا مخلوق پارے، بابا دافتے تو جنگ کننگ کپنہ، دا رزنو۔ ہندن کہ ارے بدھا تا فوج ہمو چائنا نا کنڈا، جاپان نا کنڈا، کوریا نا کنڈا، ہمو کنڈا بھاز مصروف مس، گڑا دانگو تا خیال متو۔ بہرحال، براہوئیک اینو آن تقریباً 2250 سال مست نغاڑ ٹی ولدا پوسکنو تینکہ اسہ قلعہ اس جوڑ کریر۔ او اوفتا ہرا پوسکنا قلعہ ئسک، اوٹی براہوئی نا بنیاد ئے تخار، گڑا اوڑے ارا برام، مسہ برام نا کہ ارے رواج مسک، ہرا پیرنگا چنا خننگ کریرہ، اوفتے کہ ارے ورنا انگا مسنگ تے تو برام تننگا، ہرا مسنگ تیار مسرہ تو اوفتے کہ ارے او برام تسرک تاکہ چنا خنرک۔ او نیاڑی تا بھاز خیال کننگا، تولوکا نیاڑی تا بھاز خیال کننگا۔ ہرا بلہ غاک اسرک، اوفک دافتا خیال ئے کریرہ۔ ہندن اسہ پوسکنو رواج اس جوڑ مسک تاکہ عوام ودے، نسل ودے، ہندن براہوئی تینا نسل ئے ودفرک۔ او براہوئی تا ہندا نسل ماشاءاللہ ودا، او براہوئیک تینا ولداک اسہ طاقت ٹی بسرک۔ او تقریباً نغاڑ ٹی اسہ بھلو حکومت اس جوڑ کریرک۔ او تینا پوسکنو اسہ سسٹم اس جوڑ کریرک تاکہ اوتے ہرا تجربہ مسک تینا علاقہ نا، تینا علاقہ نا اوفتے ہرا تجربہ مسک کہ ریک ٹی ننا مخلوق کہ ارے، ریک ئنا ہرا دے کلنگ والا علاقہ ئے ریک پارہ، خاران، دا انت والا علاقہ ارے، نوشکی والا، بیسیمہ، دا علاقہ تو دا کل نا ہرا انت ئسک، ڈیہہ ئسک، دافتے کہ ارے اوڑے برادری ہندن ئسک کہ جتا جتا قبیلہ آک ئسر، جتا جتا خلق آک، جتا جتا اراک ئسرک۔ تو اوڑے مچ مننگ متوسہ ہندن خلنگسا ہنارہ، یا ہرا قلعہ غاک ئسرک، کوٹ آک ئسرک، اوتیٹی بندغ مچٹ ئسک۔ سمجھسک؟ تو اوفک کہ ارے، ہندا وڑ اٹ کہ ارے، نقصان خنار۔ تو داڑے گڑا او اسہ پوسکن سسٹم اس جوڑ کریر کہ چند قبیلہ ءِ اوار کریر، اسہ جاگہ ڈیہہ تخارک، او اوفتے کہ ارے پاریر کہ نم برادری مرورے، تینتون ایلم مرورے، حالانکہ نسلاً قبیلہ غاک ہم اسٹ افسک، او دا برادریک ہم اسٹ افسک۔ تو اولیکو او گڈیکو براہوئی تا ہرا مرکز دا جنگ ئنا وخت آ جوڑ مسوس نغاڑ ئسک۔ تو دا مخلوق یا دا ڈیہہ نغاڑی پارہ۔ نغاڑ ٹی ہرا نغاڑیکو اوفک اریر میرواڑی، کمبراڑی، گرگناڑی، سمالاڑی، کلنڈراڑی، پرکاڑی تان رودینی کہ ارے اسہ کڑد اس داڑے رہینگا، باقی پرکاڑیک سراوان ہنار، او ہم فوجی اسہ انت سے ٹی۔ او براہوئی تا تینا ہراتم سسٹم جوڑ مسک، دا لغاک بشخنگارک تقریباً 5000 سال مالو۔ تو او وخت آ ہرا نن تو بزغک اسرک یا میک اسرک یا خذمتگارک، اوفتے ٹی، اوفتے اسہ پن اس تننگا لوڑی۔ تو ہر اسہ قبیلہ ءِ لوڑی تننگا۔ او لوڑی تا تہٹی اسہ قبیلہ اس اسک، او لوڑی تیٹی تینا اوار کتو۔ اوفتا ذمہ داری اسک، اصل ٹی اے وخت آ او کمیونیکیشن اسک، داسہ دول خلنگے۔ کمیونیکیشن دہن اسک کہ امر خبر تمے کہ اسہ کلہو اس، اسہ انت ئسے نا، گڑا دا ڈوکوک ہرا اسر دول ئنا، او ہندن اسر کہ ہر اسہ علاقہ نا تینا ڈوکوک اسرک۔ او ہندا ڈوکو تا اسہ انت سسٹم اس اسک، ہراٹی مثال اسہ ڈوکو دے ئکے اسک کہ دا اسہ فنکشن اسے پلان دے آ، اسہ ڈوکو مرک ئکے اسک، مرک ٹی ولدا اسہ ڈوکو اس اسک زالبول کہ نرینہ نا مرک ئکے، اسٹ برام نا اسک۔ تو ہندا وڑ اٹ اسہ ایلو یا اسہ خلق آن ایلو خلق آ کلہو ملاکہ پلان خلق ٹی موتی سے، پلان خلق ٹی برام سے۔ او یا دشمن حملہ کیکک تو دشمن، او دشمن نا تعداد اخہ بھازے۔ آیا نمے ہشار مروئی ءِ یا بروئی ءِ، دا کل ڈوکوک اسر، داسہ ہم ہنانو چاپ جوڑ مسنو۔ تو دا سرمست آ کہ ارے، او پارے، بھئی، نن دا لوڑی تیٹی اوار افن، ننا اسہ خاصو کاریم اسے۔ اگر جنگ آک منہ مریرہ، نن کلہو سر کینہ یا نما برام اس مریک، انت پارٹیس مریک تو نن لوڑی افنک۔ حالانکہ لوڑی تیٹی ہم معتبرو آرٹسٹ اسو، دنکہ زرگراک اسرک، دنکہ سلہ نا ہرا کاریم ءِ کریرہ، دنکہ پاٹ ئنا ہرا کاریم ءِ کریرہ، آئین نا ہرا کاریم ءِ کریرہ۔ تو بہرحال سرمست آتے اجازت تننگا او یکہ مسو، تو سرمستاڑی ہم ہر اسہ قبیلہ یا ہر اسہ مرکز ءِ تننگاکہ۔ تو لوڑیک ہم سرمستاڑیک دا کل تو اوارو۔ تو دا نغاڑی آن پد ہرا ننا نغاڑی آن پد مرکز مسک، ہرادے قلات اینو پارہ، قلات ہمو قلعہ ءِ پارہ، اصل او اس کھیکاڑ۔ تو کھیکاڑ نا ہرا قبیلہ غاک اسو اوفتے کھیکاڑی پارہ۔ تو کھیکاڑی تا تہٹی ڈیہہ پندراڑ اس تو پندرانی، لہڑ اس تو لہڑی، سناڑ اس تو سناڑی، نیچاڑ اس تو نیچاڑی، اوفتے ہم لوڑی ہم سرمستاڑی تننگا۔ دا اوفتا کہ ارے گروپ جوڑ ئسک۔ ہندن ہرادے اینو نن سراوانی پانہ، او لوز ارے سراواڑی۔ تو سراواڑیک ہم بڑز ئنا ہرا انتاک اسرک، اوفتے ٹی ریساڑی ءِ، شہواڑی ءِ، خدراڑی ءِ، ہرانا پد ممشئی ءِ، او گراڑی ہرانا پد بنگلزئی ءِ، پرکاڑیک ہرافتا اسہ حصہ اس کہ ارے رودینی نا حساب آ مرکز ٹی ایلو دانگاٹو۔ او لوز ارے انت دا سر پرہ و اسٹ ارے او سر پڑ، پڑ یا پرہ تو دا اصل ٹی دا لوز ارے سر پڑی ءِ، مگر داسہ او سرپرہ مسنے۔ او سراوان ٹی لانگہ غاک ہم مریرک۔ لانگہ نا ہرا میر ءِ، ہرا مطلب سردار آک او تو اصل ٹی مینگل او۔ تو مینگل نا میر اس برام کرے لوڑی سے تو، تو اودے لانگہ پاننگا۔ لانگہ معنی اسٹ اسے نا گڑاس نتان لنگ مرے۔ معنی نن پانہ کہ بھئی کہ دانا شلوار کہ ارے یا نت اسٹ اس براہوئی، اسٹ اس براہوئی افک تو اودے لنگ پاننگا۔ تو ہندا خاطر آن او لانگہ مشہور ءِ، مگر اونا ہرا عوام ءِ او لوڑیکو انتئے کہ پدان سردار صاحب غصہ کرے لانگہ غاتا، انتاتان لوڑی تان، تو لوڑی تے ہم کشا، تو مجبوراً لوڑیک ہنا تینا میر تو اوار خان صاحب آ بسر، تو خان صاحب اوفتے پارے بھئی ڈغار تفہ، ڈغار کل بشخنگانو۔ انتئے دا بھاز پد ئنا گپ اسے۔ گڑا ممشی نا سردار او وختی تولوک ئسک۔ او ہندا سوچ خلک کہ بھئی اسہ براہوئی سے نا نوجوان اسے غلطی تو کرینے، مگر داسہ دانا خواجہی مرے۔ اوفک گڑا اودے تین تو دریرک، ڈغار تسر بزغر کریرک۔ او ہرا مغل کوٹ کہ ارے دا وخت او ممشی تا ءِ، اوڑے دا بحیثیت بزغر نا تسو، داسہ تو خیر ماشاءاللہ اینو نا دور ٹی خواجہ مسنو تسنو۔ او جتا و اسہ کہانی سے اوفتا، اوڑا زیادہ بحث کپنہ۔ ایلو ہرا علاقہ ءِ ہرادے نن جہلاواڑ پانہ۔ تو جہلاواڑ ٹی ہرا برادری سسٹم جوڑ کننگا، اونا تہٹی اومراڑی کہ ارے اونا کہ ارے بزنجو ہم اوفتانے، ہراٹی مالو ذکر کرسو، باغباڑی ءِ، نتواڑی ءِ، ٹراساڑی ءِ، بڈاڑی، کاڑی، محموداڑی، خدراڑی، دا ہمو خدراڑیکو اسہ حصہ اس تہ کہ ممشی تا ہنانے۔ کھوڑی، گولڑی، غلاماڑی، بابکاڑی۔ داسہ غلاماڑی او بابکاڑی دا تو مینگل آتا پدے، او جتا ءِ۔ او ہندن خدراڑی، کھوڑی او گولڑی دافتے ٹی ننا ساسولیک ہم بریرہ، گڑاس پین چنکو چنکو قبیلہ بریرہ۔ مگر ہرا محموداڑی آن زیاٹو، محموداڑی، کاڑی، بڈاڑی، ٹراساڑی، نتواڑی او باغباڑی، اومراڑی، دا بنیادی وڑ زہڑی ٹی بریرہ۔ ہمہ کہ ای پانہ کہ اے ارے نغاڑ آن نغاڑی، دا زہڑ آن زہڑی، اے کہ ارے انتان کھیکاڑ آن کھیکاڑی، ہندن اے سراواڑ آن سراواڑی، دا ارے جہلاواڑ آن جہلاواڑی۔ تو ہندن کہ ارے دا زہڑی و دا برادری یکہ ءِ۔ اوکا پد ایلو ہرا برادری ءِ، ہرا مینگل تو اوار مریرہ، اوفتے ٹی کہ ارے خضراڑی ءِ، او غلاماڑی ءِ، باپکاڑی ءِ، دافک کہ ارے اسہ انت اس جتاؤ گروپ اس جوڑ مریکک۔ ایلو ہرا وخت اس ای کہ داتے بنفے پارہ بھئی نی جتک نا پن ءِ ہلتویس، نی چلان نا پن ءِ ہلتویس، نی ساجدی نا پن ءِ ہلتویسک۔ اصل ٹی دا ایلوک امر داسہ محمد حسنی نا نی پن ءِ ہلتوٹک۔ تو زیرکاڑی کہ ارے بنیادی وڑ انت ئنا دا سراوان ٹی ہم تولک، جہلاوان ٹی بنیادی وڑ کہ ارے زیرکاڑی کہ اوتا پد ارے محمد حسنی ءِ۔ تو لہٰذا اوفتا کہ ارے حساب ہموٹی مریکک۔ او ہم ہندا غلاماڑی، باپکاڑی ہرا اسر اوفتا پدان امکی بنفنڈ نے انت دا مینگل کہ ارے ہندافتا پدے۔ تو ہمو خاطران دا پنک رہینگرہ۔ تو تو بنیادی وڑ محمد حسنی کہ ارے زیرکاڑی ءِ، او ہم جہلاوان ٹی ءِ، مگر زہری نا یا زیڑی نا افک۔ ہندن ننا کیہی چنکو چنکو اریرک براہوئی تا انتو۔ تو داڑے نن بالکل بھلا تا گپ ءِ کینہ، ہراتا ایلمی تین تو انت کرینے۔ تو دافتا شیف ئنا ولدا قبیلہ آک عمراڑی تا کیہیکو، باغباڑی تا انتو، ٹراساڑی تا، محموداڑی تا، ہندن اگہ پندراڑی تا کینو، اوفتا ہم تینا ولدا زہیکو۔ تو اللہ نمے سلامت کے۔ ہندن ہرا وخت آ کہ براہوئی موہنجو دڑو ءِ یلہ کرے پنچ سال مالو، تو ہمے جاگہ نا قبیلہ آتے ٹی بھی داسہ نم ہرورے انتاتے مکسی تے، مکسی بھی بنیادی وڑ اوتا مالو تو سندھ ئنا بندغ اسو، پدان بلوچ تینے جوڑ کریرک۔ کیہی قوم آک جمالیک تینے بلوچ جوڑ کرینو یا کھوسو آک تینے بلوچ جوڑ کرینو۔ او اصل ٹی بنیادی وڑ بلوچ افسک، انتئے کہ اوفتا حیثیت بھاز کم ئس۔ ایلو بلوچ آک اغوا کریر ہرا مخلوق ءِ دریرک۔ تو اوفک ہم اوڑے ہم ذات بدل مس۔ تو سندھ نا تیٹی کیہی بندغ آک اریر، ہرا پدان تینا مذہب ءِ ہم بدل کریسر، انتئے ہندو تا حکومت بسک یا بدھا تا، تو مگر اوتیٹی ڑی ارے۔ داسہ کیہی ذات آتیٹی نمے کہ ارے ڑی نظر برو، چاہے او لاشاری تیٹی پٹبو تہ یا شیلانی جمالی تیٹی یا اللہ نے نیکی ایتے، داڑے بروس نے دا بھوتاڑیک نظر برورک، ہندن کہ ارے، آدمانیک نے مکسی تے نظر برورک۔ تو اخس کہ کیہی ذات آک ہرا تیٹی بخلا تیٹی بھی ہندا اریرک۔ تو دا کل ہمے ٹائما موہنجو دڑو آ براہوئی تو پارٹنر ئسر، تو براہوئیک دافتے ہمے ڈغاتے بشخا تسر، ہمے جاگہ نا، تو ہمون اوفتے کہ ارے دا انت ئنا پن تخنگاکو۔ تو اخس کہ دا پنو ہراتے نم دراوڑی پن پارے یا براہوئی پن پارے تہ، انتئے کہ دا پنک ولدا دراوڑی تیٹی افسک، دراوڑی تا قبیلہ غاک دا وڑا افس، وخت اس ٹائم ملا، اوفتا قبیلہ تا بارہ اٹ ہم نم تو ہیت کرونک۔ تو اخس کہ ڑی ءِ تو نمے قبیلہ غاک نظر بریرہ، دنکہ باگڑیکو، حالانکہ دا سرپو نا باگڑیک تو انت ئنا دراوڑی نسل نا ءُ۔ تو اوفک، اوفتے نم ہرورے، تو اوڑے نمے او دا وختی اوتا مذہب کہ ارے بخالاتے تو لگیکک، مگر بنیادی وڑ اٹ اوفک کہ ارے ہندا انت تو تعلق تخرہ۔ کافی ہرا تھر ئنا ذات آک اوٹی جدا ڑی ارے، ہندن کوہستان نا کافی ذات آک ہراتے ٹی ڑی ارے، کچھی نا کیہی ذات آک ہراٹی ڑی ارے، مگر او نسل آن براہوئی تے تو تعلق تخپسہ، براہوئی ہرا سسٹم ءِ جوڑ کرے ذات آتا ڈغار نا حساب آ، دا ڈغار تننگا تا، تو ہمو نا بنیاد ءِ کاڑے دا او ڑی ٹی بریرہ۔ تو اومیت تخوہ کہ براہوئی تا ہرا قبیلہ ای سسٹم ءِ او نما سمجھ ٹی تولو۔ او اوکان پد اگہ نن براہوئی نا سیاسی صورتحال ءِ ہُرنہ تو براہوئیک نغاڑ ٹی اسہ بھلو وخت اس کہ ارے تینا حکومت کریرہ۔ او براہوئی تا بھلو پائیدار حکومت اس ئس۔ براہوئی اوغان تو ہم جنگ کریکہ، کیہی وار انتے قندھار ءِ ہم فتح کرینے، کیہی وار اوغان ننے آ بسنو، دا جنگ آک مسنو۔ ایران تو براہوئیک بھلو بھلو جنگ کریرک۔ ہرا ایران نا علاقہ ءِ، ہرادے اینو توران پارہ، او اسٹ ءِ توراڑے، او براہوئی تو اوار ئسک، بھلو وخت اس اونا زیہا براہوئی نا انت ئسک خراسان، او بھی خراسان ءِ بنیادی وڑ، اوڑے ہم براہوئی نا ننا تیبہ علاقہ نا پن بنیادی وڑ انگان کرے خراسان ءِ۔ تو سیستان ئسک، داسہ سیستان ءِ اوٹی دا ایران نا ہرا بلوچ آکو، داسہ تو ننے آ یکم ئسر ایران ٹی اسر بنیادی وڑ نن تو اسرک۔ داسہ برینہ کہ اولیکو وار براہوئی تا ڈیہہ ٹی ہرا بندغ آک بسرک، ہرا ایلو نسل آک ہرا براہوئی آن جدا ءُ، ہرا کہ ارے نن اونا براہوئی نا اسہ لوز اسے نم بنورے جد مادر۔ لمہ کہ ارے یک جد، تو دا داسہ جدگال پارہ، اصل جد ءِ۔ تو جدگال کہ ارے معنی جتا، جد نا معنی جتا، لمہ آن جتا۔ تو او زبان آن جتا، معنی ہیت آن جتا۔ اصل ٹی دا ہمو مخلوق ءِ ہراتم کہ حملہ مسک سندھ ئنا زیہا، موہنجو دڑو نا زیہا، تو او وخت آ دراوڑی نسل آن گڑاس بندغ کہ ارے نرار، دا علاقہ ٹی بسرک۔ ولدا ہراتم بدھاک تا حملہ مسک، اولیکو اسک، ہمہ کہ تاریخی حوالہ ٹی نمے بنفٹک آریاک۔ تو آریا نا وخت آ ہرا نرار او دراوڑیک اسرک، ننے آ بسرک۔ یا ہندا منڈواڑیک سرائیکیک اسر، داتے داسہ جٹ پارہ۔ او ایلو ہرا ذاتاک اسرک، ہرا میراڑی تو او جت تو تعلق تخرہ، اوفک ہم بسرک۔ تو دا کل بنیادی وڑ دراوڑی وخت ئنا او تو دراوڑی پاننگرہ۔ انتئے کہ براہوئی مالو بسک تو پد ٹی ہرا پد ئس او دراوڑی تو اسک تو دا دراوڑی نا حصہ جوڑ مسرک۔ دوئی تہ یک ئس ہر کہ نہ، او نسل ہم یک ئس، مگر اسہ سیاسی سسٹم ٹی اسر، تو اوفک بسرک۔ پدان تقریباً 2500 سال مالو، ہراتم دا خطہ نا زیہا بدھاک حملہ کریرک، دا ہندوستان آن بسرک۔ سندھ ٹی تقریباً راجہ ڈاہر نا وخت اسکان اوفتا حکومت ئسک۔ آخری ہرا دا راݨو پارہ نا، دا ہمو انتے، دا جام آک ہمو تاو، دا جاموٹ آک ہمو تاو۔ تو دافک کہ ارے سندھ ئنا ہرا مخلوق نن تو منہ مالو ئنا واقفیت ئسک، تو اوفک نرار ولدا ننے آن بسر، تو ارٹمیکو بدھا تا وخت آ ہجرت سندھ ئنا کنڈان، پنجاب نا کنڈان ننے آن بسک۔ مسٹمیکو ہرا وخت آ راجہ ڈاہر ہندوس ئسک، او قبضہ کرے، او ٹائما گڑا دا جام آک، جاموٹ آک ہرا بنیادی وڑ بدھ ئسر، پدا نن تو ایلمداری اوفتا مسک، پدا ننا اوفتا جنگ آک متوسک۔ تو انتئے کہ براہوئیک دریا نا تقریباً ہرا راستیکو دو یا دیکھلنگ سائیڈ او ہر وخت براہوئی تو مسنے، اول آن موہنجو دڑو نا وخت آن۔ بدھا ننے حملو کرے، نن اسیکہ کھیرتر اسکا بسر۔ ولدا ہراتم بدھا تا طاقت کم مسک، او بدھاک جتا جتا ملک مسرک، سندھ پنجاب جتا ملک مسر، تو ولدا نن تینا کچھی ہم قبضہ کرینک، او نن ہمو ہرا اینو نا علاقہ آکو، ڈیرہ غازی خان او دا کل ئے نن براہوئی پدی ہلکن تینا۔ مگر او پدی ہلنگ تو اوار دا مخلوق ہم ننے آن بسک، پوسکنا پوسکنا، مالو بیرہ چند براہوئیک ئسر، داسہ ایلو قوم آک ہم بسرک۔ بدھا تان پد راجہ ڈاہر نا حکومت بس تو بدھاک نرار ننے آن بسر، دا جام و جاموٹ آک اینو اسکا ہرا تولوکو لس بیلہ ٹی۔ ہرا وخت عرباک بسر تو ولدا ہندوک، دا ہرا بخالاک ہرا دا واپاریکو اوک نرار بسر، نن تو توسرک۔ انتئے کہ تو دا وڑ اٹ کہ ارے براہوئی نا علاقہ ٹی دانگان تو دا کل ئے نن ارا پن تسنک، اسٹ ہندا جٹاک اسرک۔ اصل جٹ کہ ارے ہرا داسہ بدل مسنے، جت مسنے۔ تو او ہمودو داسہ ہر کنا تاریخ دانا تینا تینا حساب ءِ۔ تو ہندا مخلوق ہرا سرائیکی او دا بیسیکلی یا ایلو گڑاس انتاکو ہراتم تو مالوی ذکر کریٹ موہنجو دڑو والا انت ٹی، توار ٹی۔ ایلو ہرا بالکل پیشن آن بسر ہراتے براہوئی مہاجر پائک یا بیلوچ پائک تہ، ہرا لوز بدل مس بلوچ مسک، او نن تو کہ ارے ہمو مخلوق ءُ ہرانا نن تو سرحد الو۔ مثال اگہ بلوچ آتا نن تاریخ ہُرنہ تو بلوچ آک بنیادی وڑ عرب ءُ، عرب بدو ءُ یا پین مخلوق ءُ ہرا ایران ٹی سدا سال بسر توسرک، اوکان پد ننے آن بسرک تو او ایرانی افس۔ مگر اوفتے ٹی گڑاس ایران ٹی بھلو وخت اس رہینگاسر، اوتے ایرانی نژاد نن پانہ۔ ہمہ کہ نن تو خاران نا ہرا علاقہ ءِ، ہراتے ٹی دا خارانیک اسل داسہ او لوز براہوئی نا ڈغار اونا پن ءِ خاراڑ۔ او دا تیب علاقہ ءِ رخشان پاریرہ، ہرانا تہٹی دا انت دا مکران ہرا ارے او ارے ماخراڑ ءِ۔ تو ماخراڑ نا خے انتے کہ نمے خبر ءِ کہ بلوچی ٹی یا بھاز انت نا متکن آ فارسی ٹی خے الو۔ تو دا لوز آک کہ ارے خے بدل مسک کھے ٹی، تو دا اے مکران مسک۔ او اے رخشان مسک، انت دا رخشان، اسل دا رخشان ءُ۔ تو دا خاران پاننگ کننگ کپک بلوچ، او ڑے ئنا جاگہ نون ئنا فارسی والا بس تہ۔ تو دا ڈول آ کہ ارے داک بدل مسرک ڈیہہ تا پنک اینو نا حساب آ۔ تو دا مخلوق کہ ارے ایرانی نژاد ءِ، ایران آن داڑے نن تو بسرک۔ او دا بسر 13 صدی ٹی، ہرا وخت آ تاریخ نم مچ ہرورے نمے خبر تمو کہ خسرو دوم نوشیروان، اونا زی آ جند ئنا تیل ملک آک ایلو قبضہ کر، ایران نا شہنشاہ اسک، ہرانا زی آ دا شاہنامہ لکھوک ءِ۔ او بس براہوئی نا باہوٹ مس، پدا براہوئی اونا کمک ءِ کرے۔ او تو اوار ہندا دا خارانیک ہم بسرک، ماشخیلیک دا ہم بسرک۔ تو دا مختلف ہرا براہوئی تا چار صوبہ اسر، ای نمے عرض تخاٹک کہ سیستان اسک، توران اسک، او خراسان، دا اسر۔ تو دا براہوئی نا انڈر ٹی اسر، تو دا مخلوق براہوئی آن واقف اسک۔ ہرا وخت آ کہ داتا زی آ مصیبت بسک تو دا ہندا صلاح تسر تینا بادشاہ ءِ کہ بھئی داڑے براہوئی حکومت ءِ، داڑا کانہ۔ تو بسر ننا باہوٹ مسرک، آخر براہوئی کمک کرے تہ، خسرو دوم واپس تینا بادشاہ مس۔ خسرو دوم ہنداخہ مخلوق تو وعدہ کریسس، وعدہ تے پورو کننگ کتو۔ پدان ہندا ہرا اینو نن دادے رخشانی پانہ تو رخشان نا مخلوق کہ ارے، بادشاہ نا اوفتا جنگ مس، آخر غریب آک نرار۔ نن تو بس باہوٹ مسن، نن داتے چاغی، ماش خیل او خاران ٹی تولفنک۔ مگر اسہ نسل اس نن تو مالو آن ننا مزدوک اسرک، ننکہ کاریم کریرہ، ننا میک اسرک۔ او سکندر اعظم نا وخت آ، سکندر اعظم مشہور و فاتح سے، ہرا تقریباً ہموئی وخت ءِ، ہرا وخت آ دا علاقہ ٹی، مطلب بدھا تا ہرا دور ءِ، اندازہ ہمو دور ٹی اوفک دا علاقہ بریرہ، دا علاقہ اسلو بسر افغانستان نا کنڈ آن زی آن بسر، ہمیکا جہلم آن کشمیر والا ہمو لنک آن تہٹی بسرک، پنجاب اسکا بسرک۔ اوکا پد داسہ پدی ہنارہ، سندھ ٹی او حملہ کتو، سندھ آن پدی ہنارہ۔ سندھ جفے تے ایس تہ ننا علاقہ ٹی، نن جفین درین سمندر آ سر کرین تہ۔ تو ہندا کسر تننگ، راہداری تننگ او اسہ وڑ ئسے نا اوفتے توشہ تننگ کہ داکا خیر پڑد اٹ گدرینگر کارک۔ تو ہمونا عوض ٹی اوفتا ہرا زخمیک اسرک، او ہرا غلام آک اسرک، خصوصاً دا حبشیک ہراتے او پدی دننگ کننگ کتوسہ، دا خاطران کہ داکا ہرا مال ءِ او لٹاسر، دا گڑاس زالبول ہم مختلف جاگہ غاتا ہرفیسرک، تو اوفتے جاگہ تروئی اس تہ دا غلام آتے ننے کہ ارے، سفر نا راہداری او ننا توشہ تا بدل ٹی کرے ننے بار تسر تہ۔ تو انتئے کہ دا بندغ آک بزغری وغیرہ دا گڑا تتوسہ، بیرہ مزدوری کریرہ، ایلو مچھی خلنگ کریرہ۔ تو سمندر نا زی آ براہوئی داتے لار داتین کہ مچھی خلیر، ننکہ ہم مچھی خلیر۔ تیبہ انتئے کہ نمے خبر ءِ کہ بلوچستان کہ ارے باقی دریاب آتے ٹی اونو مچھی الو۔ تو سمندر نا مچھی خلکرہ، قلات آ راہی کریرہ۔ یخ ئنا علاقہ ئسک تو اوڑے خراب متوسہ تو مہمانداری کہ بسرہ ہنارہ۔ ایلو براہوئیک تو تینکہ مچھی خلکرہ کنگرہ، ہرا شاہی ئسک منہ گھرانہ یا شہر ئسک، اوکہ دا ضروری ئس کہ مہمانداری بننگ ہننگ ہر گڑا ہموڑے مسکہ۔ تو 15 صدی ٹی اسہ عرب نژادو قبیلہ ئس ہراتے ہمے ٹائم نا کہ ارے مسلمانک ہرا دا قافلہ غاتے پھلارہ، ہرافتے نم تو ذکر مالو کریسٹ کہ ہرا ایران آن گدرینگارہ، عرب علاقہ ٹی اوتے پھلارہ۔ ہموفتا عادت ئنا پھل ئسک، گڑا اسلامی حکومت اوکو اوتے مشنی تس، اوکا کشار ایران ٹی بسر، منہ سال جوانو ایران ٹی مسرک، جاگہ جاگہ 200 سال لکھوک ءِ، جاگہ سے آ 100 سال لکھوک ءِ، بہرحال اخک سال کہ ارے۔ اوکا پد دافتا ایران نا تینتو پڈ ہم مریکک، داتا ہمو پھلنگ و شیطان گری آ عادت اینو اسکا ارے۔ تو آخر اوکا بے دخل مسرک۔ تو ہندا حالت آک خراب اسر کہ تینا نیاڑی تے، تینا زالبول آتے، تینا پیرنگ آتے، تینا چوچہ غاتے الارک، جنداک تا نرینہ غاک نرار بسرک، براہوئی نا باہوٹ مسرک۔ تو براہوئیک او وخت آ انتئے کہ داتے تو زالبول الو، تو دافتے ہندا انتاتے تو، حبشی تے تو ہرا داسہ مکرانی پاننگرہ، ہنداتے تو الار کہ بھئی نم داڑے پین ہچا کپیرے، چلو ننکہ مچھی خلبو۔ بنیادی وڑ دا تو مچھی خلوکو قوم اس الو۔ او دا عرض کریر کہ سائیں ننا پدی چنا مناکو ہموتا بندوبست ءِ کبو۔ براہوئی حکومت بھلو ہندن سرپد سفارت کاری کرے۔ آخر 10 سال ٹی مدانا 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 10 سال لگا، داتے چوچہ غاتے، دافتے چناتے، دافتا زالبولاتے، داتے پیرنگاک ہرا بچار زندہ ئسرک اوتے ایسر بسرک۔ داسہ داتا فیملی داتے تو اوار تما، دا فیملی سسٹم مسک۔ مکران ٹی داخہ کہ ارے غلہ الو، مکران ٹی داخہ کننگ کہ گڑا الو، تو مجبوراً براہوئیک داتے شفٹ کریر، کچھی آ تینا آباد ءِ ڈغار تسر تہ، تینا بزغر کریر تہ۔ تو داتا ہرا بزغری نا تینا سسٹم اسک، اوٹی دا خوش الوس، انتئے کہ دا مفت خور اسرک، دا مفت خور ننا عادت مریک کہ او انت کپک۔ گڑا گڑاس سرحد ہرا اسک، پنجاب نا سرحد، اوڑے حرکت کریرہ، دزی لچی کریرہ۔ اونگانو اطلاع بس کہ بابا دا نما والا مخلوق ننے پھلنگ ٹی ءِ۔ حکومت آتا تینتون معاہدوک ئسر، اسٹ ایلو آ ظلم کننگ کتوس، ہندن سندھ ئنا مخلوق تو ہم ظلم دا شروع کریرک۔ گڑا دا اسہ گڑبڑ ءِ شروع مس، ہرانا نتیجہ ٹی براہوئیک ہندن کریرک کہ تینا سرحد آتے محفوظ کننگ کہ اسہ پوسکنو قانون اس کریر کہ اخس کہ داڑے غیر قوم اریرک، ہمو کہ نمے مالو بنفیٹک کہ ہرا شریف انگا اوغانک اسرک، و قندھاریک اسرک، او بھی ہمپیسر بسر ننا علاقہ ٹی، ہندا چمن آن ہلیس کوئٹہ اسکا تسر۔ تو دا کل ئنا زیہا کنٹرول کننگ کہ براہوئیک اسہ سسٹم اس جوڑ کریر۔ رئیساڑی کہ ارے اودے تسرک، ہرا مری ءِ، بگٹی ءِ، اوکا ہلیس تہ کہ چاغی اسکا دا تیبہ ہرا علاقہ ئسک ہراٹی اوغانک اوارو، گڑاس ہندا سرلٹ والا چاغی اسکا دافتا حوالہ کننگا۔ اونا وجہ دا ئس کہ داڑے آبادی کم ئس، دا علاقہ ٹی آبادی کم ئس، اوخہ بھاز آبادی الو، مخلوق مر مر ئس، درخت باغاک ئسر، فصل او کم مسکہ۔ آبادی نا خاطران کہ ارے، ایلو کانک ٹی کہ ارے، اصل ٹی بنیادی وڑ رئیساڑی نا جاگہ ارے کانک ءِ، ہرا درینگڑ آن مچ کہ ارے، جہندم نا، انتاٹے، قطب نا کنڈاٹے۔ تو او علاقہ کہ اس رئیساڑی نا مرکز ئسک، تو دا تیبہ علاقہ ءِ کنٹرول کننگ کہ مہرگڑھ مٹھڑی ٹی کہ ارے، مٹھڑ، مٹھڑی، ہمے لوز ڑے والا بننگ ٹی ءِ۔ تو مٹھڑی ٹی کہ ارے، انت کرے، دا بس تین کہ ایلو اُرا ءِ تفے۔ تو دا تیبہ علاقہ ءِ کنٹرول کننگ کہ کانک آن مٹھڑی اسکا رئیساڑی نا راج ئسک، ہندن سرپند مبو۔ دا کل اونا ماتحت ئسر، دافتا انت مسئلہ اس مسکہ تو سراوان نا چیف تو تعلق تخارہ۔ اوتے دا اختیار الو کہ دا کار کہ ارے خان تو تینا تعلق ءِ کیرہ۔ ہندن ہرا رند ئسک، بلو قبیلہ ئس رند لاشاری، شرارت ہم بھاز زیادہ ہندا کریرہ، عرب نژاد ہم ہندا اسرک۔ بگٹیک تو بنیادی وڑ 16 صدی ٹی داڑے بسنو۔ دا سلسلہ ہلنگ ٹی گڑا ذکر ءِ کروٹ پد ٹی اوفتا۔ تو دافتا کہ سربراہی انت پندراڑی ءِ تننگا۔ پنجاب نا سرحد آ لہڑی تے تولفنگا، لہڑی شہر ئس ہم ارے نمور ارے کچھی ٹی۔ ہندن ہرا ساسولیک اسرک اوتے سربراہ کننگا چانڈیا تا، او زہری ءِ سربراہ کننگا مکسی تا، او اومراڑی تا اسہ حصہ سے بزنجو۔ اوکان مالو ہرا دا جدگالاک اسر، لس بیلہ وغیرہ، دانا سربراہ مینگل ءِ کننگا۔ او بزنجو ءِ مکران علاقہ تیبہ تننگا۔ مکران براہوئی تے علاقہ ئس، مگر ولدا ہم ہندا مکرانیک اسر اوڑے، دا میک اسرک، اوفتا سربراہی تننگا تاکہ اوتا مسئلہ اس گڑبڑ اس مرے۔ ہندن تیبہ ہرا خاران ئسک او ماشکیل، داتے سربراہی کہ ارے کمبراڑی ءِ تننگا کہ نی داتا سربراہی ءِ کرک۔ او زیرکاڑی ہرا اس پد ٹی ہرا محمد حسنی ءِ، اوفتے ہرا ایران ٹی ننا مسہ صوبہ اسر، اوفتا گورنر کننگا، او خراسان نا گورنر ئسک۔ معنی بادشاہی نا لحاظ آ مسٹ ننتو بریرہ، سراوان نا بھلا، جھالاوان نا بھلا، ایران ٹی خراسان نا بھلا، او کہ ارے محمد حسنی ئسک۔ ہنداہی وجہ ءِ کہ محمد حسنی نا قبیلہ تعداد ٹی کل براہوئی تان بھلن ءِ کہ اخس کہ جنگ مسنو اوتے ٹی اوفک جنگ ٹی شامل متنو کہ انت اوتا ڈیہہ ٹی جنگ متنے۔ خوش قسمتی ءِ بہرحال، ہمو خاطر اوتا آبادی کل آن زیادہ ءِ۔ ایلو ہرا اخہ کہ براہوئی ارے اوتا آبادی ہندا خاطران کم ءِ کہ اوفتا علاقہ ٹی جنگ مسنو او جنگ آتے ٹی بندغاک شہید مسنو۔ تو دہن دا کل گڑا سربراہی ئسک، انشاءاللہ دا ہم مچہ بھلن مرسا ہننگ ٹی ءِ توار۔ تو انشاءاللہ داکا پد کہ ارے، ہرا وڑ اٹ براہوئی تینا دفاع ءِ کریرہ او ہرا وڑ اٹ براہوئی تا زی آ پیشن نا بلوچ آک بسر، ننا مسرک، اوکا پد کہ ارے۔ تو گڑا ہندا رند ءُ لاشار نا ہرا کچھی ٹی بننگ ءِ، اوکا پد ئنا معاملات آ بارٹ نمے انشاءاللہ تفصیل بنفوٹ۔ اللہ نمے کل ءِ سلامت کے، اللہ حافظ۔